ꓧꓪ ꓧꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟꓶ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓶ ꓙꓰ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓪꓽ ꓗꓴ ꓢꓶ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓪꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓡꓴ ꓖꓶ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓪꓽ ꓗꓴ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓔꓳ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓘꓶꓽ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢ ꓘꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓢ ꓘꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓙꓳ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓪ ꓠꓽ ꓟ ꓙꓰ ꓪ ꓠꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓜꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓟꓴ ꓜꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓓꓯ ꓒꓳꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓲꓽ ꓞꓹ ꓬꓲꓼ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓟꓽ ꓞꓼ ꓮꓸ ꓜˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲꓽ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓯꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓔꓳ ꓖꓳ ꓙꓰ ꓝꓲꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓴˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓤˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓝꓲ꓿ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓧꓶ ꓫꓵꓻ ꓔꓲ ꓧꓶ ꓫꓵꓻ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓓ꓾ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥꓳ꓿ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓙꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓴ ꓚˍ ꓟ ꓐꓰ ꓞꓼ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓢ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟ-ꓕꓲ-ꓔꓳ ꓶ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ 19 ꓝꓲˍ ꓐꓰ 22 ꓝꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒꓽꓳ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓹ ꓤ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓸ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓖꓴꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳ ꓒꓯꓹ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓔꓴꓸ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓻ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓻ ꓔꓯ ꓔꓴꓸ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓬꓲꓼ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓹˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓸ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓖꓴ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒꓽꓳ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓫꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓔꓴꓸ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓠꓬ꓾ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓫꓵꓻ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓔꓴꓸ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓡ ꓟꓽ ꓐꓯˍ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ꓾ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ꓾ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓫꓵꓻ ꓟꓳ ꓔꓴꓸ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓻ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓔꓴꓸ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓣꓳꓽ ꓓꓻˍ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓔꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓬ-ꓗꓴ ꓫꓵꓻˍ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓩ-ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦ ꓐ ꓬꓲ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓢꓲ ꓔꓴꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡ ꓡ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓴꓸ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓞꓼ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓟ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 18 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓐꓲ-ꓕꓱˍ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓢꓲ-ꓟꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓥꓪꓸ ꓣꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓝꓸ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓥꓪꓸ ꓑꓱꓸ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓰˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓜꓲ-ꓐꓲ-ꓓꓲ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓬ-ꓗꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓬꓳ-ꓦ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓐꓲ-ꓕꓱˍ ꓐꓰ ꓮꓽ-ꓓꓵ-ꓣꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥꓪꓸ ꓑꓱꓸ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬ-ꓗꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓦ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔꓬꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓢꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓸˍ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓽ ꓤ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓒ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓸ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓐꓬꓱ ꓕꓳ ꓶ 11 ꓕꓱ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓘꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓥ꓿ ꓢ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 9 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓔ-ꓟ-ꓢꓷ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔ-ꓟ-ꓢꓷ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓐꓳ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳꓹ ꓟꓶˍ ꓟ ꓬꓸ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓓꓶꓽˍ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓓꓳꓽˍ ꓗꓷˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ-ꓡꓲ-ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ-ꓫꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟꓲ-ꓫꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓳꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓜꓴꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓳꓻˍ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓓ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲ-ꓫꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐꓯˍ꓿ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓶ ꓧꓶ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ꓾ ꓪꓽ ꓙꓬ ꓙꓬ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓬꓱ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓠꓲꓹ ꓙꓰ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓶ ꓧꓶ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓟꓬꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰˍ ꓟ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓔꓬꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓧꓪ꓾ ꓦꓲ ꓧꓪ꓾ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ꓾ ꓦ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ꓾ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ꓾ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓪꓴꓽ꓿ ꓟꓲ-ꓫꓲ-ꓠ-ꓣꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ ꓓꓻ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓛ꓿ ꓬꓰ ꓠ ꓟꓽ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓩ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓥꓳ꓾ ꓢꓳ ꓒ ꓢꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓥꓳ꓾ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓣꓳ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓒꓳ-ꓡꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓞꓲ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓪꓴꓽ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓝꓴ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓜꓻ ꓫꓳ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓪꓴꓻ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓝꓴ ꓪꓴꓻ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓪ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓗꓸ ꓓꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓑꓱꓸ ꓡꓳ ꓔ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓞꓹ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓔ꓾ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓔ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓘꓴꓽ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓝꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓸ ꓬꓲꓼ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓛꓳ ꓑꓸꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓶꓹ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓱꓹ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓙꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓞꓹ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢ ꓘꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓪ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓪ ꓧꓪ